Ahile tuni July 14, 2021, Nilai thupi i zil ding uh hi thugin pagiatna ahi ta. Thugin 10 i nei ua, pasagi i chai tau a, tuni pagiatna zil ding hiu a. Thugin pagiatna, sacrament chungchâng ah baptisma thu gen ding hiu. Sacrament khenkhatna baptisma thu. Zia sacrament tawh kisai hin nidang ah hin sacrament i ti tak leh Lalpa zan an ti pen kha sacrament in i ngai u. Baptisma kha a chuam mawng mawng in i koi u. Zia kha hi zaw lo in, sacrament i ti hi pani um a la hi zaw dan ahi. Sacrament pakhatna chu Lalpa zan an ahi. Sacrament ma a panina chu baptisma ahi. Tuni a hin sacramentte lak ah pakhat zaw baptisma chungchâng zil ding hiu. Thugin ah bang gual in baptisma chungchâng a gen em ti hi vak sulang hitiu. Baptisma chu Pa leh Chapa leh Thagau Thiangtho min ah tui ah sil ahi. Zia chu Khrista tawh i kizopnate, Thagau Thiangtho zal ah pianthakna leh sukhin kitna, teptena leh namdetna ahi'n, Lalpa â ding ah i kilatna nasep le ahi. A gitloteu sim a, Khrista chu a hukingpa ding un a ging ui ti puangdawktute leh a chateu chansak ding ahi. Sim ding hi Mathai bung 28, châng 18 a pat 20 kikâl ahi, vak tâk lang hitiu. Jesu a hung a, a kiang un, Lei chung leh van ah thuneina zosia ka kiang ah piak ahi tai. Ziaziakchun chia unla, nam tin lak ah mi nungzui in siam unla, Pa leh Chapa leh Thagau Thiangtho min in baptis un. La kiang ua thu ka piak zosia hi zawm dingin zilsak un; kum khuan khawvel tawp tiang in la kiang un um zing ding ka hi, ti he zing un, a ti. A masa'n baptisma ti umzia hi vak gen chian masa hitiu in, baptisma ti hi ei pau ahi pua, sap pau le ahi pua, Greek pau ahi. Zia Greek pau i kikoppi mai uh baptisma umzia hi tui ah phûm ahiloleh tui ah dia, tuibuak, tuisunkhum ahiloleh tui ah the, tui ah sil i tite haw le a huap vek ahi. Sakhaw biakna lam thil ah ahiloleh thagau lam thil ah hi zia baptisma ti ahi chun, sakhaw dan ah kisilna ti a kawk ahi. Zia Greek pau ah thumal pakhat mai mai baptisma kiti hi ei pau ah thumal pakhat ma ahiloleh chomcha vak le lin thei dan a um pua. Ziaziak ah chun ei unle Greek pau kikoppi in baptisma ma chu i ti mai uh ahi. Zia gual ma chun sapte'n le amau pau ah chomcha vak genna di a um theilo ziakin Greek pau ma kikoppi in baptisma chu a ti mai uh ahi. I thugin uh baptisma genna chu Pa leh Chapa leh Thagau Thiangtho min ah tui ah sil ti hi a sau don don mai ma ma a. A leh, tuzan leh pastor pa'n Pa leh Chapa leh Thagau Thiangtho min ah tui ah sil bawl ding ahi, ahiloleh la nausen uh chu Pa leh Chapa leh Thagau Thiangtho min ah tui ah sil la bawl nuam tau em? haw vak ti don don leu hin a sau talua, a lemchâng pua. Ziaziak ah chun baptisma ma chu ti mai in Greek pau i kikoppi tau ahi. Baptisma ahina lai tak chu thagau lam kisil thianna, teptena leh namdetna ding ah Pathian min ah tui mang ah thilbawl chu ahi. Baptisma hi Pathian tawh kizopmatna i bawlnau ahiloleh Khrista mo i hinau suklatna le a ti thei a. Ziaziakchun a etsak ding thutak sâng ah a etsakna bawl ding dan chuam chuam va buaipi no nêl hi chu, kichênna zungbu leh kicheina man tam tam buaipite'n mai ahi vang ah, kichêng ding ah lungthim ti tak tak lopi gual vel hi mai ding ahi. Khaile, tu'hin baptisma in a etsak chu bang bang a hem ti en suk i tiu. A pakhatna, baptisma in a etsak chu Khrista i zopnau ahi. Baptisma chun ginna, Khrista thina leh thawkitna kikoppi a ama i zopnau a etsak hi. Paul in, Eu lak ah Khrista Jesu ah baptisma changte zosia chu a thina baptis in i um ui ti la he puau ah a hem? A thina kibatpi in ama tawh i kizop tâk ngal chun a thawkitna kibatpi inle ama tawh kizop ngei hitiu, a ti. Khrista i zopnau langsal pen chu a taksa kochuamte ah i pan uh chu ahi. Baptisma mang in kochuam mu thei leh mu theilo ah i pang ui. I leng un taksa pum khat ah um dingin thagau pakhat chau ah baptis in i um chiat ngal un, ti gual ah khan. Zia gual ah chun baptisma i chan phat ua le Khrista thina chun ei unle i gitlonateu thisan in ama chu i zop tau a, zia gual ma chun a thawkitna le kikoppi in ama chu i zop ui ti a etsak ahi. A panina ding ah baptisma in a etsak chu hile Thagau Thiangtho jal ah pianthakna leh sukhinna ti ahi. Baptisma chun gitlo thisanna, felna, pianthakna leh hinthak nei kitna a etsak kit hi. Mi kuale tui ah leh thagau ah a pianthak lo chun ti ah tui ah pianthak hi baptisma genna hi ah ngai ahi. Chun Khrista thina le a thawkitna ah ama zawmtute chu sual thisan ah thagau lam hinthak ah kaithaw gual in Paul in a gen uang ten ahi. Zia gual ah chun baptisma hin i mihing lui uh thisan a pianthakna nei a sukhinna chang i hi dan uh a etsak kit ahi. A pathumna le tawpna dingin baptisma in a etsak chu Lalpa kiang ah i kipiaknau ti ahi kit ahi. Khrista i gingchau a ama â dingin i kipiau ti etsakna'n Pa leh Chapa leh Thagau Thiangtho min ngei in baptisma ah i kilan sek ui. Kuale a ging ah baptisma chang chu hukdam in um intin ti ahi. Zia hi sepai lût thakte'n gam leh nam â ding ah ginum leh thi tiang ah sêm ding ah a kipiak sek gual ua Lalpa ding ah kipiakna dan ahi. Thugin chun, tichun, a gitloteu sim a Khrista chu hukdampa dingin a ging ui ti puangdawktute leh a chateu chu chansak ding ahiu, a ti hi. Sim unla, la gitlo uh ngaidamna'n Jesu Khrista min in baptisma chang chiat un; tichun, Thagau Thiangtho piak chu mu'n lau. A tiam kha nang uh â dingin leh la chateu â dingin leh gamla tak ah um mi zosia â dingin le Lalpa i Pathian un a kiang ah a kote zosia â ding ahi. Zia tak ah hin nausente le huap ah gingtute zosia'n baptisma chu i ginnau puandawna ding ah a chan ding uh ahi dan a gen ahi. Nausen baptisma chansak hi Khrista hepina chanchinpha in mitin a huap dan en inleh, Bible in a khap lam pang a genlo ziakin a bul ah kipat kochuam ah a la ching ua. Bible ah le sungkuan ah baptisma chang Korneliate sungkuan, Philippi tâng vêngtute sungkuan, Ludite sungkuan leh Stephente sungkuan a um u. Naupang umlona sungkuan ngawn ahiu ginchâk a um puai. Kochuam pian lim ah kipat a la chang ua, a nung deu in soiseltu khenkhat a hung um nau a, mi a zo puau a. Tuni tiang in kochuam tam pen Roman Catholicte, Orthodox leh Protestant kochuam tam pente'n nausen a baptis zel tau ahi. Ziaziak ah chun nausen baptisma chansak hi kingaitua buai ngailo ah i bawl zel uh a pha ahi. Nausen baptisma piak hin pausiat pâk mak lo ah a neu lai ua, mitsin hasin a tuak un le a thamuan um ahi. Chuleh naupangte'n sacrament zil lai zo ah pi ting ah loplût ding a hung hi phat ua leh, a nausen lai ua, a nu a pateu in baptisma a la chansak uh, a pom uh leh pom lo uh dotna kibawl sekna lai ahi. Ziaziak ah chun thanuam tak in nausen baptisma pe zel i tiu tin i kichial uh ahi. Genkhawm ding: Pakhatna ah, Baptisma ah Pathian tawh i kipawlna um zia hi hun gen belap tiam u, ti hi. Panina, nausen baptisma piak ding ahi dan i hiatteu genkhawm i tiu. Genkhawm dingte hi eimau lungthim chiat in a la suangtua, a la ngaitua khawm kit leu hin tin i kichial kit uhi. Tu zan a, tuni a nilai thupi i zil thei uh chan chun hi kit phot ta hen la, Lalpa'n i chan chiat un mal hun sawm ta hen. Amen.